اوئے، ٹھہرو، ٹھہرو۔ رحیم داد، ٹہرو پہرو کنگئی۔ بدارینی دیما کہ تو وہ دعا وسک بلد۔ بیا کہ پشمبے، مئے وقتا ہمے یکیں گپ نہ بیتا۔ ٹہرو، اے چونیں گپے پشمبے؟ منی بلائی دا۔ برو نی کرا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ واجہ فوجی، ہم دعوت کھانے جا رہا ہے، دادک کا گھر میں، اس کو دعوت دیا ہے، یہ ہمارا کوہنیں سنگت ہے۔ یہاں سے کسی کو کہیں جانے کی اجازت نہیں، تم دونوں نے قانون کی خلاف ورزی کی ہے۔ واجہ فوجی۔ کیا کرو؟ کوئی دیکھ لے گا، میری نوکری چلی جائے گی۔ واجہ فوجی، اس کو راہ نہیں معلوم ہے نا، ہم اس کو لے جاتا ہے کہ یہ ہمارا کوہنیں سنگت ہے، ہم کراچی والا ہے نا، یہ مکرانی ہے، بلے یہ ہمارا کوہنیں سنگت بھی ہے۔ واجہ فوجی، تم نے ہم کو بولا ہے ٹھہرو، یہ ٹھہرو کیا ہوتا ہے فوجی؟ اردو نہیں سمجھتا کیا؟ ٹھہرو کا مطلب ہے رک جاؤ۔ ابے فوجی، ہمارے وقت میں تا ٹھہرو نہیں تھا، ہمارے وقت میں تھا رک جاؤ۔ ہم کو لگتا ہے یہ اردو میں نوا خبر نکلا ہے۔ فوجی، یہ ہمارا کوہنیں سنگت ہے۔ یہ کون ہے؟ فوجی، من گوشاں تم اردو سرپد نہیں ہوتا ہے، ہم تم کو بار بار بولتا ہے یہ ہمارا کوہنیں سنگت ہے۔ واجہ فوجی، یہ ہمارا اس وقت سے کوہنیں سنگت ہے جب تم لوگ پیدا بھی نہیں ہوا تھا، اس وقت جب ادھر گوہر حکومت کرتا تھا۔ گوہر؟ یہ گوہر کیا ہے؟ گوہر وہ ہندو کو بولتا ہے۔ رحیم داد، یہ بتاری کنوگے۔ من گوشاں برے مارا وہ ہچ نہ، کہ ما وہ کوہنیں سنگت ایں۔ کیا نام ہے تمہارا؟ رحیم داد، منی حیال ءَ منی نام ءَ جستا کنگ ءَ ئے۔ پشمبیا نی اردو تہا چے گوشاں؟ پشمبیارا اردو تہا گوشاں جمعرات۔ میں تم سے پوچھ رہا ہوں، تمہارا نام کیا ہے؟ جمعرات۔ جمعرات؟ اچھا، باپ کا نام کیا ہے؟ رحیم داد، من گوشاں اے نی پت ءِ نام ءَ جست ئے۔ پت ءِ نام بو منی حاجی سیف اللہ۔ سیف اللہ را بارے نی اردو تہا چے گوشاں گار کے؟ سیف اللہ را گوشاں تین پھول۔ کیا کھسر کھسر کر رہے ہو تم؟ یہاں آؤ میرے قریب۔ کیا نام ہے تمہارا؟ جمعرات، کیا۔ باپ کا کیا نام ہے؟ حاجی تین پھول۔ تین پھول؟ یہ پاگل ہے کیا؟ اچھا، تم کہاں جا رہے ہو؟ کہاں رہتے ہو؟ علاقے کا نام بتاؤ۔ رحیم داد، اشی ءَ وہ لشکر ءَ جت، اے وہ مردم ءِ ایمان ءَ ہم جستا کا۔ ما وہ تربت ءَ سنگانی سرا نشتگاں، اشی ءَ نی بھر اردو تہا چے گوشاں؟ سنگانی سرا اردو تہا گوشاں پتھروں کے اوپر۔ اب تم مجھے مشکوک لگ رہے ہو۔ میں تم سے جب بھی سوال پوچھتا ہوں، تم اس کے پاس کیوں جاتے ہو؟ کہاں رہتے ہو تم؟ بتاؤ۔ پتھروں کے اوپر۔ واجہ فوجی، مکران شریں ملک ہے، ادھر کلی ہور نہیں ہوتا ہے۔ اس کو بھی پتا ہے کہ یہ وہ ہمارا کوہنیں سنگت